Kaina ana, apa tu ngena re? Terima kasih saran dari. Na fokus mpa TikTok. Imba ra kai ando doho de, iya. Malum ndake mpa TikTok kan. Hei. Dei mpa dei. Eh, nanti kau balik ke mpa TikTok lo. Au ca'u keadaan ari kare. Ai, tu ibu pusing. Ai, wa'ura ya na. Mpa TikTok e. Den, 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 den. Eh, Zura. Ake ku rawi pala nggomi e. Nae, nahu di kaca lili pala. Ede ina doho e, wento kone adeku. Biasa mpa ni ina, anak zaman now harus kandake-kandake. Ina, kandake-kandake. Oh, kaguna ana kandake. Kandake, na. Kandake, lo. Kepampan, oke, kita lipi kani, lipi kani. Bek sebuah daun. Ketinggalan zaman ita re. Mantap, wa'u. Irae ni lu jata tua wali, ure. Oh, no. Tiwa'u ina, irae lipi ja mu ina, berantakan ja si uma ke ita ke. Irae, maka kai wali nahu wali ni, ha? Ma kamoci wea maru kaim re. Nahu di ma waca pingga, nahu di ma ana tune. Sanca ra waca nggahi mo ra sosok na lima, nahu gini. Ka busi, ore mati kone, ra supu lawili nahu. Gara-gara kaim na makan hati ja mu. Ne'e ka lipi kani. Ta tupa na. Ne'e mpa Facebook, Instagram, labo YouTube, YouTube lalo. Ke HP-m? Ne'e ja mpa Facebook ra Instagram, lao dolo kone mpa taho ina ke. De iyo ni, semenjak made amam re, cemu. Mboto duda kere mena na hawa. Ha, mendingan re. Ara ora di mpa kambocu na loko nggomi doho re ni. Di ma isi wea paket nggomi doho re. Di ma lao sepe Sanggere ke Tolo ka. Na, edu doho re. Are keket teri nggomi re, pepe sala kete re. Ala, perlu ucap brondong ke doho. Ila fau si, nggahi na, au si artina? Irae, laina ilo fou, inae. I love you. Au I love you re? Nggahiku ita ma bona ire, doka, ita ma nggahi bona e. Nggahi, ita tupa ja dou mone de nggahi. Lao ita ma gaga bune ratu, bune sari ni ede. Nggahi ja bona. Irae, di sejarah nggahi na ni. Nama hapus, hanu re, bau si gigal ngum no re. Fasa bore ni. Hei. Fasa bore ni. Oh, blokir. Iyo, blokir aja inae. Ngupa, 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 ngupa. Ede ta kalampa lalo re. Neo ade na re, kalampa ta lao mena nuntu cinta-cinta love-love re. Lalo samu sampela tua de ya. La, la, la. Cemu au ta nika nika lain re. Bada tupa. Ada bada kau de kau sayang ya. Muna ta separate na kai. Nawa ke mpa Facebook, Instagram rau mpa ra na. Mboto dou mone ku tuta-tuta brondong-brondong rau ne. Eh, ando aka tiara mena na. Ih, batu ja na jiwa nahu ana mu sabo ede ini. Oh, sae Manohara. Tidur dulu sakai ro? Ngeri opu ina ke re. Tipu aku de, lipi ca'u ka kese ku de. Ne'e ja ku ka TikTok, ne'e ja ku sampela lampa-lampa lo hari mu re. Poli ina si, ma nuntu angi labo duda ra brondong. Irae ngango ja si, ti kone loaku ca'u honggo ma taho si rumae. Wa'ura bejo-bejo kone kincut ke ni? Eh, ede doho ke ta pala mena doho, lipi kani ke. Irae huru jahara e, ngena cewa uni. Au ncau si bahas mena ma akande re? Ina ka, ma kadada mbaru mbura uma. Terus na bahasku masalah ita re sampela tua re ni. Ku ne'e ja ku ngupa mu jodo. To ja pu ina ka ni, brondong ro duda ra au ncau kombi. Eh, sia ede mpa ni mone ro duda hanu kombi si duda ma karingu na re. Yo to kombi ina ke, ede dambe kan pala ede doho re. Ih. Coba lah kurang ajar re. Nae, ne'e tamba wali. Sinci ade nggara nggomi e. Ede ja dou sake mone au tupa ruma nggomi. Taho ra de ni ina, loaku awet muda, awet muda. Loaku au ndai ta ke. Oke, guys, ndede si ina. Halo, guys. Halo, guys. De kan ita ne'e kayak mau brondong. Ede taho, oke, guys. Irae, la lipi pu kani kae, kente kone deri-deri ku na ke, irae. Irae, kula ore, irae, kula toto to bebe gombe. Irae, lipi pu kani.